Nella giungla delle informazioni non riesci più a trovare le tue cose. Può essere sufficiente impostare il decoder. E io che l'altro, la morte del mondo. Eh? Fatto il caffè? Eh? Fatto il caffè? Capito? Bon, la sgnape, butilie chi, no? Sì, sì. Ce ise la sgnape? Vuei, porco? No vuei io, te, vedi. Che è già presente. Per la pubblicità su Radio Sorriso, concessionaria esclusiva Media 90. Museo delle polmonari, eh? Ma se un chilo di latte, un grammo di zucchero con un litro di acqua. E vuoi? Deve essere bene il passaggio. Ah, ma non quello sgnappo. Filtrare e aggiungere quanto Adriano, io che è? Salamus. Sopresse, salamus. No devo scheri, eh? Le prove si dà dal gusto, non le fa nessuno. Se avevo un litro, tu metti su un litro e mia, questo, e questo ci vuole salam, ci vuole sacà. Cesarot? Ah, no, no. Anche le ricette, non so chi è, ma io sono d'accordo. No, che lei, ma non lo so. Poi se mangia, eh. Però non ti piace, prima. Eh? So pure. Antibiotico, Gino, sul computer. Doman. Ronaldo, Susanna. Sì, ma sabato. Sabato, eh. Eh, ti pare che sono? Ha detto che c'è anche lei che tu scampanotte. Ah, âtu viodût? No, mi vedo perché aveva tirato io lui, non è. Che da pubblicità.